Aboni bagwi thangdi, swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi, borokno ani sagri swnamwi di. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi borokno baptisma rwdi. Ang norokno joto dagima haikhe tongna bagwi borokno phwrwngdi. Phiya muito narwkdi, o mol paiyasak ang norok bai mang tongo. Amen. Amen. Chwng joto mukumainai. Surinai. Johani Kaitor mainapha, o salni dibor jorao tei nokha khulokjak tei o twio bachajak ang nwng nukhlai tongo. Haikhe tini nini seleng hinwi nwng chongmani ba, haikhe tini jora kaham nwng nini selengno rwkha, haikhe tini achai kwtal achainani bagwi khorokbrwi tini twi bai tei phola bai tei nini mung bai khe sakhi tei luku bwskango, o Kaitor, tini simi nini bwsa hinwi sinijaknani bagwi o kwthar samung tei o seba tei o nini bwsa swnamnani bagwi nini chongjak ochai nini thani surijao. Apha, Phola Kwthar, nwng borokni sago kobol phaidi, haikhe borokno hamari khlaidi. O swngcharo kubui nini bwsa hinjakgwi tei nini sakhi wngwi kubui proman bai khe tongwi thangthani o haikhe tini Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai o baptisma rwthanio nini selengno nwng chubai tongdi, tei nwng bono chubai tongdi. Puila paithak nwng tongdi, o kwrwngmungo nwng hamari khlai tongdi. Jisu, o Kaitor, nwng naikhlai nini suari bai khe nwng tongthogwi tei yapha khorokma bai rwchapma bai khe chwngno hamari khlai tongdi. Bebak nini thani Apha Jisuno surima sano. Amen. Rwchapdi tabuk.